Video in ej ñan wōt lewōj meḷeḷe kōn kakien ko im ejjab ñan kipel eok kōn juon aṃ case. Ṃokta jān aṃ bōki meḷeḷe kein im kōṃṃane jabdewōt ak kōjerbale meḷeḷe kein ilo video in, ej men in rōjañ koṃ bwe koṃwin kepaak juon lawyer eo emaroñ jipañ kōmeḷeḷeik eok ta eo ekkar bwe kwōn kōṃṃane. Ñe ejjab, kepaak Legal Aid Society ilo Hawaii. Jen lale Emily. Ej juon leddik 5 an iiō, ejjeḷọk an inepata im ṃōttan jidik ej jino kindergarten. Emily eṃṃan ippān ikkure ippān kidu eṇ nejin, jiña, im ikkure nabōj ippān ajri raṇ ṃōttan. Ijo eṃṃantata ippān ikkure ie ej nabōj in ṃwōn jibwin, ijo Emily ej jokwe ie kiiō. Kiiō jen lale jibwin Emily. Jibwin ejaad inepata bwe e iien an Emily jino jikuuḷ akō ejjeḷọk an mālim in eṃṃakūtkūt ikijjien Emily. Im kōn men in ej jibadektok Legal Aid Society bwe en pukot ta eo emaroñ kōṃṃane. Lale lawyer ṇe. Lawyer ṇe ej jipañ jibwin Emily bwe en wōr jilu men ko emaroñ kāālōt jāne. Juon, power of attorney ak leḷọk maroñ ilo etan armej eo ej leḷọk maroñ. Ruo, guardianship ak leḷọk maroñ iuṃwin kien bwe ejjab maroñ make kōṃṃani aikuj ko an. Jilu, kaajjiriri ak leḷọk aolep maroñ ko an jinen im jemān. Lawyer eo ej jipañ jibwin Emily etale kajjojo kāālōt kein bwe en maroñ kōṃṃane kāālōt eo eṃṃantata ñan erro Emily. Ṃoktata, power of attorney ej juon peba lawyer raṇ rej kōpooje, notarize-i ak jaini in kaṃoole. Innām jinen im jemān Emily renaaj aikuj jaini in kwaḷọk ke rej kōṃṃane jibwin bwe en maroñ ṃakūtkūt āinwōt ñe jinen ak jemān. Juon men in aorōk bwe kwōn jeḷā ke jikuuḷ ko, taktō ro, im opiij ko an kien rejjab aikuj kile ak bōke juon power of attorney. Im ekkā an juon power of attorney jeṃḷọk kūtien juon wōt iiō ālikin aer ejaake. Jibwin Emily ejeḷā ke enaaj aetok jān juon iiō in an Emily jokwe ippān, im kōn ke jikuuḷ ko aer ejjab kile power of attorney ko, eba lawyer eo en kōmeḷeḷeiki kōn kāālōt ko jet. Kein karuo kāālōt ej guardianship. Guardianship ej leḷọk maroñ ñan jibwin Emily bwe en kōṃṃani pepe ko raorōk im wōr tokjāer ñan Emily āinwōt power of attorney. Bōtaab, jibwin enaaj aikuj in etal ñan court im kōṃṃan peba in guardianship. Ñe court enaaj leḷọk maroñ ñan jibwin Emily āinwōt an kajjitōk, innām jibwin enaaj maroñ kōṃṃane aolep kāālōt ko ikijjien ia eo ej jikuuḷ ie, ak wāween taktō ej bōki ekkar ñan aikuj ko an Emily. Jikuuḷ ko, taktō ko, insurance company ko, im opiij ko an kien, rej kile aorōk in juon guardianship peba. Iuṃwin guardianship, ebar bōjrak maroñ ko an jinen im jemān im renaaj eddo wōt kake kabwe wōṇāān an mour. Eḷap an eṃṃan kāālōt in ippān jibwin, bōtaab ekōṇaan bōk meḷeḷe ko kōn kāālōt eo āliktata, ikijjien kaajjiriri. Im ewi wāween an oktak jān guardianship ak power of attorney. Kaajjiriri eoktak jān guardianship, enaaj kabōjrak aolep maroñ ko an lukkuun jinen im jemān Emily. Meḷeḷein bwe enaaj bōjrak aerro eddo kōn wōṇāān an Emily mour. Kaajjiriri ej ñan indeeo im ejjeḷọk jeṃḷọkin ikijjien āinwōt power of attorney ak guardianship. Jibwin enaaj aikuj etal ñan court bwe en kōṃṃan an peba in kaajjiriri, im ñe court enaaj kōmālimi an kaajjiririiki Emily, jibwin enaaj oktak im āinwōt jinen ak jemān, jān ke Emily ekar ḷotak. Renaaj ejaake juon peba in ḷotak kāāl im likūti etan jibwin ie ilo jikin jinen im jemān. Kaajjiriri ej kāālōt eo enaaj kapene ippān doon in an Emily ippān jibwin, bōtaab eban ḷap eddo ko rej itok ñan ippān tok. Im kōn men in, emaroñ ak emaroñ jab kāālōt eo eṃṃantata in.